ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ꓾ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓶꓻ ꓡꓰ ꓓꓽ ꓟ ꓟꓯꓻ ꓢꓴ ꓠꓴ ꓪꓽ꓾ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓡꓯ꓾ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓪꓳꓽ ꓧꓶ ꓠꓽ ꓝꓲ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓦ ꓫꓬ ꓪꓽ ꓣꓳ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓝꓲ ꓠꓬ ꓟ-ꓕꓲ ꓕꓳ 11 ꓕꓱ 28 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ 30 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓢꓯꓸ ꓕꓵꓼ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓢꓲ ꓶꓻ ꓡꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓟꓯꓻ ꓢꓴ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓡꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓪꓳꓽ ꓧꓶ ꓠꓽ ꓝꓲ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓮꓸ ꓑꓶ ꓟꓯꓻ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓢꓳꓽ ꓡꓯ꓾ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓮꓸ ꓑꓶ ꓠꓽ ꓟꓯꓻ ꓢ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓶꓻ ꓟꓲ ꓡꓴ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓝꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓟ ꓬꓰ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓾ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓶꓻ ꓡꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓟꓯꓻ ꓢꓴ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓡꓯ꓾ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓪꓳꓽ ꓧꓶ ꓠꓽ ꓝꓲ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓤꓶꓻ ꓗꓪ ꓒ-ꓡꓲ-ꓢꓷ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓔꓯꓺ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓔꓯꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓒ-ꓡꓲ-ꓢꓷ ꓐꓴ꓾ ꓢ-ꓓꓴ-ꓗꓷ ꓐꓴ꓾ ꓔꓲ ꓒ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓙꓱꓽ ꓗ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓫꓬꓹ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓚꓰꓹ ꓖꓶ ꓡꓳ꓿ ꓶꓻ ꓡꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓚꓰꓹ ꓖꓶ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓶꓻ ꓡꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓟꓯꓻ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓬꓼ ꓕꓲ ꓪꓳꓽ ꓧꓶ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓶꓻ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓡꓳ ꓡꓰ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓶꓻ ꓥ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓮꓸ ꓑꓶ ꓠꓬ ꓟꓯꓻ ꓢ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓬꓲ ꓶꓻ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓡ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲꓼ ꓙ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓾ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓠꓱꓸ ꓐꓯ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓕꓲ ꓪꓽ꓾ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓶꓻ ꓡꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓕꓽ ꓟꓯꓻ ꓡꓰ ꓝꓲ꓾ ꓕꓽ ꓪꓳꓽ ꓧꓶ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓟꓯꓻ ꓝꓲ ꓟ ꓶꓻ ꓠꓬ ꓢ ꓡꓳ꓾ ꓡꓴ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓡ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓬꓲꓼ ꓙ ꓠꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓒ-ꓡꓲ-ꓢꓷ ꓐꓴ ꓠꓱꓸ ꓐꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓶꓻ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓬꓲ ꓶꓻ ꓬꓲ ꓮꓸ ꓑꓶ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓥ ꓥ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓸ ꓔ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓗꓷ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓮꓸ ꓑꓶ ꓠꓬ ꓡꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓣꓳ ꓤꓶꓻ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓶꓻ ꓡꓰ ꓓꓽ ꓟ ꓟꓯꓻ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓘꓶꓽ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓳ ꓞꓳ ꓒꓯꓹ ꓳ ꓖꓪ ꓞꓳ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓙꓲ ꓡꓯ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓡꓯ ꓡꓯ ꓖꓳ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓒꓴ ꓫꓵ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓟꓶ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓒꓴ ꓫꓵ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓟꓶ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓵꓽ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓜꓲ ꓟꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓟꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓜꓲ ꓟꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓟꓵꓽ ꓢꓴ ꓟꓬ ꓐꓲ ꓓꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓒꓴ ꓫꓵ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓟꓶˍ ꓟ ꓟꓵꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓒꓴ ꓫꓵ ꓟꓶ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓟꓽ ꓜꓲ ꓟꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓟꓵꓽ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓬꓲꓻ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓶꓻ ꓡꓰ ꓓꓽ ꓟ ꓟꓯꓻ ꓗꓷꓳ꓿ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓘꓶꓸ ꓞꓲ ꓒꓴ ꓫꓵ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓘꓶꓸ ꓞꓲ ꓜꓳꓽ ꓙꓽ ꓡ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓘꓶꓸ ꓞꓲ ꓟꓬꓱ ꓓꓳꓽ ꓙꓳ ꓡ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓜꓲ ꓟꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓶꓻ ꓥ ꓠꓬ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓶꓻ ꓡꓰ ꓓꓽ ꓟ ꓟꓯꓻ ꓝꓲˍ ꓟ ꓥ ꓠꓬ ꓒꓴ ꓫꓵ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓟ ꓐ ꓡ꓿ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓞꓳ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓞꓳ ꓫꓵ ꓙꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓞꓹ ꓡꓰ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓡ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓢ ꓡꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓕꓶꓻ ꓕꓶꓻ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓠ ꓠꓹ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓕꓶꓻ ꓕꓶꓻ ꓔꓬ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓟꓽ ꓜꓲ ꓟꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓶꓻ ꓡꓰ ꓓꓽ ꓟ ꓕꓽ ꓟꓯꓻ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓶꓻ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓸ ꓔꓬ ꓐꓯ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓦ ꓫꓵ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓡ ꓔꓬ ꓟ ꓥꓳ꓿